दादा, एक महीना में 1 लाख? हाँ। अउ? आधार कार्ड अउ 10,000 पैसा मोर मा ट्रांसफर कर दो, मैं बैंक अकाउंट आप मन के भेज देता हूँ। इसी के बात है कि लालच मा आके डाल परेन, अब मोबाइल के जमाना तो जाना था आजकल। अरे। होवत है, अभी मन कहाँ जाने, पढ़े लिखे नहीं है। अरे भाई, कतके ही मला समझा न यार, एक तो बुद्धि नइये, ऊपर से अनपढ़। उधर के खा ले, हाथ तो देखो, बोलो तो। इसी बात कर दो, सब्जी भी के आप, हाँ, अउ खुद हेर के खा ले, देखो तो फक्के तो ना। काय मोर भाभी, बने तो का तो जाए के खा ले। और काय मोर नहीं, भात ला मैं हेर ना भैया, जाए एक लोटा पानी ला दो। वो पी ले जा। नौकर ना हो मना। जो दिन रात ये कोनो काम के कहाथस, एक तो 410 रुपए का है, कतेकन के कहाथस? तो 410 रुपए के ले कतेकन की जगह बता का जी तोला? 2 दिन कमाता तो लटपट साले 200 रुपए मिलथे मोला, तो 400 कहाथस। कोनो काम के कहाथस, रोज रोज नहीं कहा तोला ले ला। रुक जा, ये हफ्ता भर मोर काम आ जाते तहन ले ले। हफ्ता भर कही तक पड़ोसी मन देखे ना, रोज नवा नवा साड़ी पहनत हे, अउ मोला देखे मइके के। अरे पगली, अब वो मन ज्यादा कमाथे धमाथे जी ओ, मैं आए रही से किया उतल जाता हूँ, तो मोर कम मिलथे, मैं कति पहले बता ना। तो एक हफ्ता हो गे तो का जी तो जावा। तो घर के चलाए लगथे, काम काजी दुनियादारी। तो चल, अभी भात निकाल, काम में जाने दो। नहीं जाने को, काम में जाने तक नहीं आते हो, ठीक? जा, भात निकाल। अरे, क्या था ऐसे भूखा हुआ? हाँ। कभी धराई कर के काम आ जाए बा। क्या कर ली? ले चल। जल्दी आबे हाँ। हाँ। खाना बना कर दूँ, जल्दी आबे हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। अरे रोज रोज कितना जल्दी बना कर जी, पर ये तो मोर काम में जाए के टाइम हो गए, आस मत। ए, ज्यादा कचर कचर मत कर ना, मैं के तो कुछू चीज तक करता है। तोर खाना बने का अभी बता ना, खाना बना के कब के टाइम हो गे, तो मोर काम में जाए के टाइम हो गे, अब नहीं मत बना, जा, जा सो जा। गजब बेइज्जती है। अरे। मैं कुछू कहता तक करता का? का नहीं करे, बता तो। घुमाने कहूँ लेगे हस? अरे, एक साल हो गे जी, तोर मइके के अलावा महूँ कहूँ नहीं गयव। वो तोर का जी, जी मैं नहीं कहा तोला। अरे, तोर सब बाते करना बेकार है। हाँ, मत कर। अरे भाई, ये कौन है मजाक में? हाँ दादा। अरे, आगू आगू माथा पे साले, अब मोरे से जो रोटी जाना हुआ, वो रे दादी साले मोरे से पैसा लूट देगा। अरे भाई, चलना है कैसे करके साले गुस्सा मा भाई, का गुस्सा बता। का हुई? अरे यार देख ना, अतका टाइम हो गए, काम में जाए के टाइम हो गया, अभी हम घर में खाना नहीं बने। वो बड़ा करा के का बड़ी टाइम होते कौन होती अरे ओकर बाते अलग रहिथे, जानत ना। ना ना बात में यार कुछ नहीं याद रहिथे। तो बतावेगा। अरे, अब थिएटर लेगे कहिथे, पिक्चर देखाय, बता भाई, हम दो ढाई सौ कमैया आदमी। बने पढ़े लिखे ना हो। अरे वो छोड़ ना यार। अरे पढ़े लिखे नहीं है तभे तो एक से एक डिमांड कर देथे ना। पढ़े लिखे रहिते तब इस नाम देतिस। अरे सेम मोरो हाल है भैया। आज भी नहीं है, वो मोबाइल में धर के आगे, कहाँ ऑनलाइन देख के साड़ी ले दे, साड़ी ले दे, डिमांड करता रहे। ये भाई, हफ्ता भर में मरे मर मुआ के 500-600 कमाथे। अरे। और उतना कन के साड़ी, 400 साड़ी ले दे ना, ले दे ना, कतेकन कहत रहा। अरे, वही तो दुख है भाई, का दुख है बतावे। मंगला, चले के टाइम हुआ भाई, इधर गोठियाय के टाइम का अरे चल, चल, काम में जाबो, चल। चल। सुन ना भाई। हाँ। तोरे में खाना खाना है। ये होटल में ले ले उनका समोसा वोसा। अच्छा, अच्छा, चल। ए करा तो है। ए करा तो बैठ ना, 2 मिनट ओ। ए, कहाँ चल दिस रे अब? जल्दी आ ना वो, जल्दी आ ना वो। ए भूरी! हाँ, हाँ। यहाँ कहाँ गे रे बहिनी? दौड़ा, दौड़ा। रुक ना, रुक ना, ए दे, देखा तो, रुक जा। ए दे, इही ल देखा वो। ए, ये तो अच्छा दिखत हे ओ। एकदम मस्त दिखत ना? हाँ, मंगा लेन बहिनी, कतना के ए दे? ए हा? ए हा 500 के बा बहिनी। नहीं, इतनी कन के हो? मोर डौका तो एक एक हजार के लेके आथे मोर बर। कहाँ बहिनी, मोर डौका ल केहेंव सुबह, त अभी पगार नहीं मिले, धनो नइ होए, ऐसे कहि के टाल दिस बात ला। ई दादा, मोर डौका त मोर सिनेमा हॉल लेके जाथे, हफ्ता के हफ्ता। सही है। त एक एक हजार के साड़ी लेके आथे। मोर घर वाला तो कहूँच नहीं ले गए, बस काम त काम, अरे दादा। पैसा नहीं है, अउ काम में जाता हूँ, ए दे बस। एक ठन साड़ी नहीं ले सकिस, देख ना बहिनी। तो एतके किथस बहिनी, मोर डौका तो ए दे अभी मोर घुमान लेके जाही। कहाँ? गोवा जाथन हमन तो। टिकट कटवा कहाँ बोलिस अभी? गोवा? हाँ, दे जानथस ना एरिया ला? नहीं जानों नहीं, पर मैं गोवा गोवा ला। ए दादा, कतका अच्छा है ना वो टाकीज के बात करे, सोचना टाइम टाकीज कैसना दिखथे, तेला आज तक हो गए नहीं देखे, ए दे जितने बार टीवी में देखा, तेला जानता हूँ मैं बहिनी। ए दादा। ले देखे तो ए दे मोबाइल नहीं से कहीं कहीं माँ, तेनो मैं अपने बार आज ले देखे छोड़ दिस, बदल कर रही था। कइसे बहिनी, हमर डौका तो मोर हर एक चीज बर, कुछ चीज बर नहीं रोके दई, जेन चाहे तेन कर के। बने तो हे रही, बने पहिने ओढ़े रही, अउ का? तब? अउ तै गोवा के बात करथस बहिनी, मैं तो एके ठा बस गोवा जानत हौं, मोर डौका पी के आथे, गाली गलौज करथे, तेला जानथौं बहिनी मैं। ये दादा, मैं अउ दूसरा गोवा नहीं जानौं, तू कोन गोवा रहिथे वो, एके ठा तो गोवा रहिथे। ये वो दादा, गोवा का के, वो बड़का जनी समुंदर रहिथे वहाँ, अउ बड़े-बड़े बिल्डिंग रहिथे वो। बड़े-बड़े बिल्डिंग तो देखे हस वो। ये हम जाएंगे इतने नहीं पूरी। ठीक तो हे बहिनी, जा तू घूम घूम के आ, अच्छा से मौज करके। अउ ये दे हमर कल परसों तो हमन मोबाइल ले भी जाएंगे। मोबाइल ले ला। का मोबाइल लेहू? वन प्लस लेंगे बहिनी। ए बहिनी, अब मैं काली आहूँ, मोर काम म चल दिस, अभी जाना। हाँ, हाँ, ले, ले जा। मोरे घर वाला ल कहिबे त कुछ नहीं लाय, ओखर घर वाला ल कहिबे त आनी बानी के लेथे। कब समझही मोर घर वाला, त कब अपन होके ले लेके आनही भगवान। किस्मत फूटे हे मोर तो। हमको लगाथे, टिफिन जोड़े के चंदवा को खान, तब पेटो ढंग के नहीं भरिस। भूरी, ए जी भूरी, आ ना। का? जोरदार भूख लगाथे, बैठ ना पहले। का होगे? भूख लगाथे जी, आज ना चंदवा टिफिन नहीं लेगे रिहिस, मोरे म के खाइस, भात दे ना। भात ना? हाँ। खुदे हेर के खा ले, हाथ तो देख तो, बोलो तो। तो बात कर तो सब्जी भी के हाथ हाँ, अउ खुदे हेर के खा ले, देखो तो पक्के तो ना। काय मोर भाभी, बने तो कहाथौं, जा हेर के खा ले। अउ का मोर जो मैं भात मैं हेर ना भैया, जा एक लोटा पानी ला दे। उहू ल पी ले जा। नौकर नो हौं मैं, जो दिन रात करत रहौं काम तोर घर के। थके हारे आथौं तेला देखे नहीं, नौकर उकर कहिके चार बात तो सुनाथस। तो चार बात नहीं सुनाहूँ, का दू बात सुनाहूँ तोला? तो पूरा इधर अंगना अउ देख तो पूरा कचरा, दिन भर मोबाइल को करके का छोड़ के चल दे रहे, का करत रहे? कुछु नहीं करत रहे। तोरे बर तो रखे हौं, आके बहारही हे अइसे कहिके। कौन भौंक रहा है बदतमीज? पागल होगे हे, एकदम बही होगे हे। वो का भी तोला बताबे साफ साफ, ये काबर मुंह फुलो हस। वो तो कोई गाली दे दिस का, कुछ का होगे झगड़ा उगड़ा? गाली नहीं दिस। हाँ, तो का? सुबह तोला का कहे रहौं मैं? अउ ओकर बाई आय रिहिसे चंदवा के। हाँ, अउ तो बतात रिहिसे कि मोर घर वाला 1000 वाला साड़ी ले हवय। अउ ना का टिकट कटा हे गोवा के, अइसे कहिथे जी, कइसना गोवा कहिथे? अरे वो घूमे वाला होही ना, वो सब जन जाथे या घूमे उमे बर, वो न समुद्र उमुद्र हवय। तो मैं कइसे नहीं जानौं? हाँ। अउ वो का कहिथे टाकीज, टाकीज के बारे म गुठियात रिहिस वा। पिक्चर चलथे ना, पिक्चर जैसे कुछ पिक्चर उच्चर बनथे छत्तीसगढ़ी उड़ी कुछ भी। तेन वाला बड़े जन टीवी रहिथे, मतलब टीवी। तो कइसे हमर घर इतना बड़ टीवी हमरो खनान म मनाई जाओ? वो फोकस मारा चलथे, बड़े जन पर्दा हे, कहाँ ले भी हो? तो हम मन जाबो देखे, उमन गे रिहिसे वा। उमन बताथे, मोला अच्छा नहीं लगे, हम कुछु ला नइ जानन, हमला देखाय नहीं, उतना तो नहीं। गाँव म कहाँ हुई? हमर कमाई हे 200 के, तैं डिमांड करत हस 1000-1000 भर के, कति पूर्ति कराहूँ बता। तो वो तो जाथे काहे तोरे संग म कमाए ना। ले देखबो, देखबो, पूरा कल थोड़ा दू चार पैसा हुआ इकट्ठा होन दे, तहाँ देखबो। हाँ, अउ मोर बर साड़ी ले देबे, हैं? हाँ, ले जा, अभी भात निकाल। हाँ। हाँ। भूरी, ओए। काले का तो जी तेरा मोबाइल म, मोबाइल म लगे। का? आजकल के जमाना जानथस ना, खराब हे। कुछ भी एक से कुछ कहीं मैसेज पैसेज आही, ओटीपी टीपी तो मत दबा देबे। नहीं दबाओं जी। कुछ जाना तो सुना मोबाइल की। हाँ तो। हाँ, ले आओ, मैं उधर घूम घूम के आत हौं। हाँ। हाँ, जल्दी बस देख के घर के काम उता कर। हाँ, जल्दी आबे। अब रील देखहूँ मैं। चांदनी, ए जी, हाँ। तैं अभी पानी भरत हस जी? तो खाना उना बन गे धन नहीं? फिर आगेस एके ना भात मांगे बर। अजी, एक तो मैं बिहनिया काम म गे रहे हवं, तब तो तैं भात उतला दे नइ रहेस। अरे, कम से कम काम ले वापस आ गेवं, अब तो दे दे, मोला बिकट भूख लगत जी। तैं मोला कब घुमा लेगबे तेला बता पहले। अरे, एकर एके ठा बात हे, डौकी मन कब सुधरही तइसे लगथे। नहीं, मैं घूमे जाहूँ। अरे, तो तोला खुद समझदारी होना चाही जी। एक तो मैं कम कमात हौं, तहूँ जानथस तो कतका कन पइसा आथे, तो हमर सागे सब्जी म सिरा जाथे, तो समझदारी होना चाही ना। मैं नहीं कमात हँव, तेन म का करत हस, तेन ल बता। तो तोर साग सब्जी हे, तोर मेकअप के सामान हे, ये साड़ी हे, हर चीज ले लवत हौं, अउ का कमी हे बता? नहीं, घूमे जाना हे बस। कइसे समझाऊं मैं? अउ झापड़ दे देहूँ, बता। अब तैं मोला मारबे एखर बर। अरे चंदवा भाई। अरे यार, देख ना यार, ए रोज रोज के कचर कचर होगे यार, का दुख ल बतावं मैं? अब तैं का चीज बर आय हस बस? कुछ नहीं भौजी, ये थोड़ा घूम घूम के आते नहीं, सही कह आ रही। खाली देख ले, घुमइच फिरई तुमन मन के। का होगे, काबर भड़के हो? अरे का बतावं भाई, ओतका टाइम ले पिक्चर देखाय ले किकियात रिहिसे, अब घुमाय बर ले। ए, का होगे? अरे कुछु नहीं जी, चल चल, तो तैं खाना उना दे मोला। मैं नहीं दौं मैं, हाँ। ले न भौजी, काबर मतलब गुस्सा हे, तो काम वाम करके आइस हे वो। काय काम करे तेन ल बता? कहाँ तो एक छोटे से चीज मांगे तो नहीं कर सकत हे। अरे यार, ए, छोड़ रे भाई, इसना म रही हे। साले मैं एकाक पउवा जमा दा, माँ कसम मोर दिमाग हाँ, हाँ, बस वही चलते तो दिमाग में खाली पिए खाए। अब ये दे हा, तो बिगाड़े में सब चीज में। ले भाई, भाई मैं जात हूँ तो लौकी हरामी भैया। अरे रुक ना भाई, तैं कहाँ जाबे यार? हाँ, हाँ, जा ना, जा, ओकरे संग जा। मत आबे घर कुरिया में तैं कभू। ए दे, मोर कारण झगड़ा होता ले भाई। बाद में मिलबे। अरे हव ना जी। जा, जा भैया, जाता जा। अरे नहीं जावत हूँ मैं, चल तू तो खाना उना बना। नहीं चल, बना। चल पानी छोड़, चल चल खाना उना बना। अरे साले रात दिन काव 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 काव। ले अब जल्दी आते हैं। अरे हव ना। अरे यार मंगल भाई आय रिहिसे, ओकर से जुगाड़ उगाड़ हुई तइसे लगथे, जाय लगी ओकरे को। भूरी, हाँ, का करत हो? कुछ नहीं, बैठ, बैठ, क्या करत हो, मम्मी? अब बड़े जल्दी आके सो, आगे, आगे का चलो? अब वो मन काम ले आगे घूमे बर की, सब घर में का करने का। हाँ, का सब्जी खाए हस त? अब बड़ी बना रहे हो बहनी? अब असो ई सब हरा सबके घर में। पूरा करे हो? का हमरो घरे का। हो गए सब काम? हाँ, हो गए सब काम। खेती बाड़ी के तुम्हारा? हो गए, सब काम हो गए। अरे, बने हो नहीं? देखा। ए, रुक जा, हाँ, फोन आके करा तू। ले। हेलो? हेलो, कौन भैया? जी, घनश्याम साहू से बात हो रही है क्या? हाँ, ओखरे हरा, फिर मैं ओखर बाई हरा। अच्छा, ठीक है, घर के कोई भी सदस्य हो, तो आप मन के नंबर में एक ठोक ऑफर निकले हवे। ऑफर? हाँ, कि आप मन ला 10,000 दो, आधार कार्ड दो, मतलब फोटोकॉपी। हाँ। तो एक महीना में आप मन ला 1 लाख मिलही। दादा, एक महीना में 1 लाख? हाँ। हाँ। अउ? तो आप मन आधार कार्ड अउ 10,000 पैसा मोर मा ट्रांसफर कर दो, मैं बैंक अकाउंट आप मन के मा भेज देता हूँ। हाँ, तो अभी, अभी करे ल पड़ही भैया? हाँ, अभी करे लगी तुरंत, नहीं तो फिर ऑफर चल दी। ऑफर चल दी? त ले, हाँ, ले भेज दे रे भैया। हाँ, जल्दी करबे, 15 मिनट की पहली। हाँ, हाँ। चल ले, ठीक है, रखा। हाँ। अरे, बने ऑफर आए बहनी, तुम लोग को ना 1 लाख। अउ वो महीना में। एक महीना में 1 लाख दी दादा। 12 महीना में बताओ, 12 लाख दी वो। दादा, दादा, हम अमीर आदमी बन जाबो। साड़ी नहीं ले मोर घर वाला तेला दादा, हफ्ता भर में 10 टा साड़ी कुल होही तना। दादा, बने ऑफर मिले बहिनी। त कैसे करा? त तोर करा नहीं है अभी पैसा वो? पैसा तो मोर कना नहीं है भाई, 5000 बस है। ले त 5000 मैं मिला देथव अउ डाल देथव दोनों झन। ओखर बाद आही ना पैसा, त एमा के आधा आधा बांट लेंगे। हाँ बहिनी, त मैं मस्त घूमे जाऊँ, महू गोवा त। ले ठीक है, त 5000 आता है ना, 5000 मैं लाना था खोज के पैसा। हाँ, ले। 15 मिनट दे, हाँ, 10 मिनट में डाल देथन जा। ले ना, हाँ। चल, चल। चल बहिनी, अब डला गे। ले देख, पैसा मिलिस बहिनी, माँ कसम खोजे होती होती। तब टीपा उपा में भर के रखे सुन ना, रहती। हाँ? चल ना, एक परत लगा के देखथन। हाँ, बहिनी। बता देथन, पैसा भेज रहे हैं भैया कहिके। चल, लगा के देख लेथन बहिनी, एक पई पैसा डला गे कहिके। हाँ। से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। दादा, ये कैसे होगे भूरी? ये तो स्विच ऑफ बतात हे वो। दादा, हमर पैसा भेजे हन वो एकरे मा। माँ का अभीच्चे बात करे हव 10 मिनट पहिली, अउ कैसे अभी स्विच ऑफ बतात बहिनी पैसा भेजे के बाद? दादा, ओतका कन पैसा हमन नइ करे भूरी। भगवान, लुटिया थोड़ी डूब गे बहिनी हमर वो। का पता, अब हमर घर वाला मन सुनी तो तू मन हमन लगाय कर दी। ले भूरी, एक परत अउ लगा के देख रे, चार्जिंग वार्जिंग नइ रहिस होई, बंद उंद होगिस होई त। हाँ। जिस नंबर से आप संपर्क, ये, करना चाहते, बहिनी, हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। कृपया हे भगवान, प्रयास करें। कैसे करबो? Switched off. Please try later. मोर पैसा डूब गे का हो? ले भूरी, मैं घर जाता हूँ, है ना? पता है, वो लगा के देखबे बहिनी, बंद उंद होई ना, तेना खुली होई त। हाँ, चार्जिंग होय नहीं हो, स्विच ऑफ होगे होही ओकरो मोबाइल ह। हाँ, ले ना, वो लगा के देख। ले, महू काम अब बता दे बहिनी। हाँ, मैं भी घर जाथंव। पक्का बताहूँ, महू काम तो करत हंव, तो है ना, हाँ, ले ना, जल्दी जा। फोन लगाहूँ ना। हाँ। जब देखो, बाद में लगाहूँ। हाँ, सब काम तो होगे। अब आधा घंटा भी होगे, फोन लगा के देख लेथंव, तलघस ओकर स्विच ऑफ मोबाइल हे तेन ह खुल गे होही। लगा के देख। संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच ऑफ है। हे भगवान। कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The number you are calling is currently स्विच ऑफ ले खुलेच नहीं है। धन सही म ठग जग रहिस भगवान। हे भगवान, मोर तो लुटिया डूब गे। तभी मोर घर वाला चेताय रहिस हवय, ओकरो फोन आही त उठाबे मत कहिके। हे भगवान, अब मैं का करंव, कइसे करंव? मोला तो एक तो बेचारा ह अतना घाम प्यास म काम करथे मर मर के, अउ मैं ह 1 मिनट म ओकर पइसा ला उड़वा देंव। भगवान, का करंव? आही त मोला तो चिल्लाही वो, आही त देखे जाही। भूरी, ए भूरी। हाँ। कतिहा जी। हाँ। कहाँ तक रहा? आलू भर। हाँ, चूर गे। हाँ, चूर गे। तो तोर मुँह कइसन फूले फिर हो? का होगे फिर? अरे, कुछ नहीं जी। तो का होगे फिर? का फिर कुछ आही सोच दे, काय ला मंगा, हमला मंगा फिर? तैं मोला चिल्लाबे मत। का साड़ी उड़ी मंगाए बहाना, डायरेक्ट बोल फिर, घुमा फिरा मत। नहीं, तैं चिल्लाबे मत, हाँ, ऐसे में बताहूँ। नहीं चिल्लांव, लेकिन बता ना का होगे। ए ना, एक ठो नंबर में मोर फोन आए रहिस हवय। हाँ। अउ वो मोला कहिथे कि तैं ना 10,000 डालबे। हाँ। तो मैं तोला ना 1 लाख दुहूँ 1 महीना में, ऐसे कहिथे। हाँ। अउ आधार कार्ड नंबर वो भेज, ऐसे कहिस हे। हाँ। तो हमन भेज दे हन। तो हमन लगाएन फोन ना, त स्विच ऑफ बतावत हे। अउ पड़ोसी घलो रहिस हवय। तो चेताय रहेंव ना, आजकल के दुनिया बेकार है कहिके, फोन में बहुत ज्यादा लूट मार होथे, देख ले, ककरो भी फ्रॉड कॉल आ जाथे, कुछ भी आ जाथे, बहुत होथे सब चीज। एक तो पढ़े लिखे नहीं हस, तभी तो चेतात रहेंव कि मोबाइल चलाथस त ध्यान से चलाय कर। त नहीं, तोला तो कुछ भी लालच, खाली लालच, लालच। ध्यान से ही चलाना जी, वो कहिस हे 1 लाख देहां 1 महीना में, अउ तो तैं कुछ लेत नहीं रहे, त मैं ह डाल देंव पैसा। पूरा दिमाग खराब। देख, अब मैं मर मर के कमात हंव, तेला तैं 1 दिन म पूरा एक झटका में खतम कर दे, पूरा बर्बाद कर दे। जब कहात हंव मोबाइल बेकार है और अच्छा भी है, अगर सही चीज में चलात है तो सही चीज है। तो मैं का गलती करे हंव, ले ना जी, वो 1 लाख भेजना था, इतना लालच मार के मैं कर दे हंव। अरे पगली, अगर 1 लाख देतिस त मैं काम काबर जातेंव? बहुत फोन आथे का, बहुत धरथस, बहुत दिन मोबाइल ला, बोरो ताल तभी कहिथंव। हमन नहीं जानत रहेन, पड़ोसी घलो रहिस, 5000 दिस हवय। चल तू घलो घर, पता करबो। बताओ, 5000 में डाल देते हैं। अजी, वो ह 1 लाख देहां महीना में ऐसे कहिस त दिए रहे हन। अरे, तो तैं जानथस ना, कतका मेहनत से कमाथन साले, एक एक साल के मोर कमाई हरे ओतका ह। तेला त 1 मिनट में उड़वा देस। तो का करंव जी, वो देहां ओतका कन पैसा, और होता है तो कमेच देत हस। अरे साले, रात दिन एती ओती, एती ओती जाहां कहिके चिल्लात रहिथस, इसने में चल देते हैं। अजी, 10,000 में 1 लाख देहां, ऐसे कहिस हे। हमन बेवकूफ थोड़ी हरन, 1 लाख देबो कहिस त डाले हन हमन। अरे, त बेवकूफ नोहव त अउ का हरव? ये दे, घुसा देव। अरे। का होगे यार, कइसन झगड़ा होवथे? अरे भाई, देख ना यार, ये भौजी अउ ये दूनो झन मिल के पूरा हमर बरबाद कर दिस रे भाई। का होगे, मैटर का हे, चल बता। अरे यार, ये भौजी सो मिल के का, मैं 5000 मिलाएंव कहिथे, दूनो झन मिला के 10,000 दे हन कहिथे, अउ वो सामने वाला फोन नहीं उठाथे। अरे, उहीच बात से महू आय हंव तोर मेर, का किया जाए, ठीक है, जाने ये मोला बताइस हे, अइसे अइसे बात हे कि लालच म डाल परेन। अब मोबाइल के जमाना तो जानथस, का होवत हे, अब एमन कहाँ जाने, पढ़े लिखे नहीं है। अरे भाई, कतके एमन ला समझान यार, एक तो बुद्धि नइये, ऊपर से अनपढ़। तो अब कइसे करबो, तेला बता, कि लाए में पैसा वापस नहीं आय भाई, कुछ दिमाग लगा। अब का दिमाग लगांव भाई, सुन ना। हाँ। एक काम करथन, गांव के सरपंच सो जाथन। हाँ, हाँ। ठीक है, उही कुछ सलाह बताही भाई। अउ ठीक कहाथस यार, तहन का हे, अब गांव मुखिया होथे ओ, थोड़ा बहुत फुल नॉलेज है यार, कइसे का हे तेला। सही बात है भाई। जौने 2-4 पैसा वापस मिल जाए भैया, पूरा नहीं मिलही। सही बात है भाई, चल त जाबो। चल गा, चल ओमे कुछ सलाह लेबो। चल जी, चल। चल। तमाशा लगा है यहाँ। ये पटवारी ह समारू वाला बी-वन ला तको नहीं दे हवय, पूरा गांव भर के हर हवय, तेमा 4-5 झन के हर नहीं दिखत हे, कहाँ कहाँ रखे हवय ते। सरपंच साहब, के सब। ए गा सरपंच साहब। अरे, कौन हव गा? हाँ, आवा, बैठा गा। कहाँ बैठबो गा? एक ठो समस्या लेके आय हन गा। अरे, का होगे भाई? कइसे एकदम घबराए हुए हव तुमन? अरे, का बताएंगे? बता दे, तहीं का होगे। अरे, मैं का बतांव भाई, तहीं बता यार। मोर तो पूरा टोटा सुखा गे रे भाई। देख, ऐसे वो बात हे सरपंच साहब। हाँ। अभी वो नहीं चलथे फोन सोन में, ऐसे फ्रॉड व्रॉड के। हाँ, हाँ। इतना देबे त ऐसे होही, ये करबे तो होही। हाँ। तैं कार जीते हस, धन वो फलाना जीते हस, ठिकाना जीते हस, ओइसने वाला में एमन ह फंस गे गा। अरे, ओइसनहा वाला मन म ना ककरो भी फोन आवय, तुमन ह ना सावचेती हो जाय रहय करा, कोकरो भी फोन ल नई उठाना है। अउ कोई भी आधार उधार नंबर मांगत है, चाहे पासबुक, तो ल नई देना है कोनो। अइसे बात होइस सरपंच साहब, हमन नहीं रहेन, घूमे ल चल दे रहेन। हाँ। अब मोबाइल ल धरे रहिस, एकर में फोन आगे का? हाँ। 10,000 दव, 1 लाख मिलही तुमन ला 1 महीना के अंतर्गत कहिके। हाँ। अब एमन खटा खट दे दिस, हमन ल पूछिस पाछिस नहीं, आथन त बताथे, तब हमन कहिथन हमर गांव के अब सरपंच सो जाय जाय, कुछ सलाह मिल जही। नहीं, ठीक करेव, मोर सो आय हव गा। हाँ। अउ अइसनहा अगर कुछ भी होवत हवय, हाँ। ठीक है, फोन उन आवत हवय या पैसा कौड़ी मांगत हे, हाँ। त तत्काल अपन नजदीकी थाना म ना तुमन ह रिपोर्ट लिखवा देवा। हाँ। ठीक है, चाहे तुमन हा पुलिसे ला फोन कर देवा, त पुलिस मन हा छानबीन करही। हाँ। अउ अब तो भाई, अब तुमन हा पैसा कौड़ी दे डरे हव, हाँ। त अब एमा तो महू कुछ सलाह नहीं दे सकंव गा। ठीक कहा सरपंच साहब, हमन तो अब गलती कर ही रहेन। लेवा ठीक हे गा, अब जेन गलती होगे, तेन होगे। हाँ। है नहीं? अउ अब के बार अउ अइसनहा फ्रॉड काम मत होवय, तेकर ले मैं ना गांव में हांका परवा देत हंव भाई। हाँ। ताकि गांव के मन अउ अगला आदमी मन मत फंसे। सही बात है। ठीक है भाई। साहब, हमन फंसेन तो फंसेन, ककरो इतना घाटा मत होए। हाँ, ठीक है बात फिर। हाँ, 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 सरपंच साहब। ले, ठीक है सरपंच साहब। ले, ठीक है। ले त हमू मन निकलत हन सरपंच साहब। हाँ, ठीक। चल।